Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka upakalebbi nennia uparaja, sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, wija-wija malebbiku, panrulu keluarga calon mempelai laki-laki pole ri Wage, Wage. Saka. Engka upakalebbi nennia uparaja, sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, nennia wija-wija malebbiku, rumpun keluarga dari calon mempelai wanita monro ri Dusun Pattema ri saliweng Desa Lapoka, Kecamatan Pammana. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Hadirin hadirat majelis appasiarekeng, engka upakalebbi nennia uparaja. Alhamdulillah, riolo de'napa ripammulai aka-aka appasiarekeng atau siarekeng, lebbi rioloi upappole lao addampeng marajaku lao ri sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, kedua belah pihak, lao addampengka maraja nasaba engkaka tettong ri olo alebbiretta maneng, degaga laing akkatta untuk puasengngi alebbirenna dua wijakku, keluargana dua wijakku. Baik keluarga dari calon mempelai laki-laki maupun keluarga dari calon mempelai wanita. Majelis appasiarekeng atau siarekeng, taroni ipammulai acara aka-aka appasiarekeng. Alhamdulillah, syukur mappoji lao ri serajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba pammasena na pengngerena lao ri idi maneng. Atau engka hadere ri onrong malebbie, degaga laing akkatta, sangadinna laksanakangngi salah satu rangkaian acara mappasiampe welareng antara welarenna tomalebbita almarhum Lauke sibawa welarenna tomalebbita Palancoi. Iyanaritu ananda Lilis Handayani binti Lauke almarhum mendapatkan Nanang Perdana bin Palancoi. Mamuare Puang Allah Ta'ala sibawa tanenreki sehingga engkai ko mappappe semata berkesinambungan ri kampotta maneng, tapakkamana decenna kallolo nennia welang-pelangnge ri kampotta. Kemudian yang kedua, salawat nennia mappasalama massaleng Nabi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi engkae riutus ri Puang Allah Ta'ala untuk mencaji rahmatan lil alamin. Hadirin hadirat majelis appasiarekeng yang kami hormati, dalam upaya mappese-pese dan mammanu-manu yang diprakarsai oleh alena tomatoa malebbitta Naga Uleng dari pihak wanita sibawa Mastura dari keluarga calon mempelai laki-laki, sehingga pada hari ini terjadi kesimpulan makkeda enrekki ri bolae, tattimpa tangee, maluang masagena lattana bolae tudang ri tengnga padang itu asenna. Hadirin appasiarekeng yang kami hormati, taroni uttama aka-aka appasiarekeng atau siarekeng, nomoro seddi dui balanca. Dui balanca iyanaritu 40 juta. Jadi engkangetta iya essoe untuk iyarekengngi ada-ada pura yassijanci sibawa yassitaroi. Nasabbi to egae. Jadi pakkolingngi paimeng, dui balanca 40 juta. Kemudian mahar atau sompa 6 gram emas. 6 gram emas. Ya, jadi ero mahare sompae, iyaro untuk lao jokka ko botting calon botting makkunrai. Ellinna iyaro nampo makkunrai. Jadi diemaskan, dinilai dengan emas, 6 garang ulaweng, Pak. Adapun bentuknya nanti atau diserahkan sepenuhnya kepada kedua belah pihak, bentuk cincin, foto dan sebagainya. Kemudian engka to satu hale cincin emas untuk pattenre ada, untuk ada mappura ada pattenre ada-ada yang mungkin diantar pada hari ini bersama seperangkat alat sholat. Ada ya. Kemudian administrasi pencatatan nikah yaitu dibagi dua. Dibagi dua karena pengantaranna pole ri anu, ri Ternate, tapi proses akad nikahnya, terbi buku nikahna okko Wajo atau Pammana. Pammana. Jadi tetap biaya administrasi engkai kenai, ya. Ya, sesuai dengan. Kalau di pemerintah desa sesuai dengan peraturan desa, kalau di KUA sesuai dengan undang-undang pernikahan. Ya. Kemudian pakaian. Iyaro pakaiangnge menurut denre assipabbicarangenna kedua belah pihak ibage dua to. Ya, ibage dua to. Jadi ko seddi juta, talima ratuna. Nah, kemudian yang terakhir, iyaro esso nannikkangnge. Esso nannikkangnge yaitu essona Araba uleng 11 bertepatan dengan 14 Rabiul Akhir. Seppulo eppa ompona. Jamna, tette siaga nenre mannikka, engkana nikka koe. Idi mani bawang makkeda yolona galoro, pura galoro. Tentu pi idi maneng mua. Iya. Iya, lo ini mana sama pesereken nih. Iya. Tette siaga ben temen deh. Iya, tette siaga atau marola. Anu tu nangi sero. Iya, tette siaga kawin nih, tadi. Tette siaga atau marola. Ya, yolona loro nakawing. Iya, yolona loro. Karena tette 11. Iya, 11. Jadi sepakat ya. Oh iya, jadi sepakat ni makkeda engkana nikka kue tette 11, jadi sebelum tette 11 engka manguju. Iya, Pak, artinya tette 11 nakawing. Kawing tette 11. Yolona loro. Jadi manguju kue tette 11 ini, oleh karena itu, sebelum jam 11 nasalai mettoni, anu. Ya, ya. Jadi, iya bicara esso nannikkangnge ko tette 11. Kemudian, marolana. Marolana, ya, ini kan kesiapan makkeda selesai sini ya. Tette siaga, tette siaga. Tette siaga, tette eppa. Ya, idi male essoi to, wenni. Ini. Ya, walau mulai oleh gua. Jadi, sistem ini marola. Hari itu marola. Eppa? Ona iya bicara, ona engkangetta nomoro seddi ro. Esso annikkangenna, essona Araba, tanggal 9, bulan 11 2022, bertepatan dengan 14 Rabiul Akhir. Tettena nannikkangnge kue engka mannikka tette 11. Kemudian marolai tette 4, bettuanna idi tu Pattema male kuessoi, ikkanengnge ore male kuwenniwi. Kemudian mabbali botting. Mabbali botting artinya tasseddinna. Ya, pada atau macakka maneng ni, Pak? Mungkin kamu apa sebelum itutup, kamu apa pura tassamaturusi de ni ragi-ragi. Idi mani bawang, apa idi terus suruh. Tenaga. Oh, iya, iya, iya. Iya, jadi makkutana ka yolo. Tette paga esso, tette paga wenni de ga? Ya, yolo. Ko idi male essoi ko tette 4. Ya. Karena idi male esso ko tette 4, esso na tette tala lo, idi male wenniwi koro. Ya kan, pura napatadi koro tadi ku bilang. Dia main, dia main merasa kesini, tadi gua aja gini. Ulang, iya. Coba selesai, Pak, cari koro apa lesu? Iya, iya. Iya. Kalau saya lagi cari orang lain. Ini apa tu? Pada madapi ke, pada lebbi ngame, pada acara bicara. Ada di lo mana lokasi, ada. Iya. Nama yolo, yolo, na tette pa ya. Idi bawang, iya, nasaba idi ko na pura na ro tette 2 selesai ni acarata. Oh, tette 2, iya, cuma ya, di sana melele, bapak desa apa? Bapak sele. Iya, iya. Jam 10, jam 11. Iya, iya, iya. Tepat. Terus, ya, kurang ni. Kita uting ame ya, lagi yolo. Na tepat. Iya. Na makkoro. Bawi ni, catat e, ke dura tudang. Iya. Pakai sistem mi de kuro tudang. Parellona, parellona bate. Marola lore, sesuai ke bottinge lore, tette 3. Iya. Ya, iya, iya. Iya, tau di sini apa? Selene untuk apa? Yang salah. Ya, ya. Itu wenni, itu wenni jadi nama makkara kae, lo mide ele. Tapi pakianna berarti ditanggung ya, na, itu namanya ya, lapor tau. Iya, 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 rasa bisa ada terus. Apa? Apa? Iya, iya, iya. Kamu juta di koro, de na kada bagi dua begitu, pada ditanggung ni masing-masing. Pakaian ditanggung masing-masing. Iya, iya. Oh, idi bawang. Acara apa di sana? Pakiange ko idi esso idi tanggung pakiange. Ya, ya. Tawe ore ko wenni alena lo mala botting alena tosi tanggungi pakiange. Iya, iya, iya. Pada-pada milona bagi dua na koro. Iya, iya, iya. Idi tanggung mana? Ya, itu na pakiang. Ya. Itu na pakiang. Itu na pakiang. Bukan, borane, borane lo menre kue, itirengi pakiang. Iya, iya. Itirengi pakiang. Iya, iya, iya. Tanggunganna pihak botting makkunrai. Iya, iya. Tosi matu ko wenni koro tanggunganna, tanggungan tosi pihak. Iya, iya, betul. Cocok ni. Jadi pada-pada mi lo ri bagi dua. Iya, iya. Jolo, jolo. Iyaro reke upake kawing mappegitu ka. Iyaro reke alena lo napake, ko kan de na bisa matu lo reke mala musik mala to laing. Ya, jolo, jolo kan, kan kada. Kapan? Terutama yang betul kapan apa gitu, dua, teman-teman gitu. Deka. Karena mulai cerita yolo to, macam cerita apa? Makkada marellau na bale ya? Makkada kan, aja ni bagi pakiang itu. Apa karena mala tu ya pake akkoro laingnge? Ya. De, ini pake kawing. Apa kita tana na baru nama? Iya, iya. Kan iyaro napake, iyo nama pakkutana pada tadi napake. Iya, iya. Alena kue napake sontu bottinge to napake kawing. Tadi iloi bagi. Iya, naro aseng ya marellau ka makkada aja na dibagi. Kalau tu ka tosi mala pake akkoro. Akkoro aja dibagi pakiange kue. Kalau tu ka mala pake akkoro tu. Ya, lo ka marellau tosi kuae ni. Iyarega marellau tu kasi pa makku metoro rega ti buranewe tu. Ya, betul kasi marellau pa burane kasi marellau burane. Ya. Kan ero rega ke lawe mario, lo bro mane soro kan kasi marellau pa makku kue. Ibaka jadi amane ni. Jadi amane. Ya, tosi marellau. Rega ngeca sadi mondine itu si marellau. Ya, tosi marellau. Ya, kan